Pasong pagkapa, ang ganda mo, kring, kring, kring. Ay, Naging sus. puting-puti ang suot mo. Jesus, na-stress ako. Patid-atid ng kotse. Punduhan na ang kan- Ma'am! Pala! Ma'am, sir! Sino naman ini? Sus, si Habagat na naman. Ano baga ning pigpaparatinda naman kaini? Sir! Ay! Ringgula! Jesus, ano na naman an? Ano an? Pala! Pala? Patawara kitang pala, ah. Ako, sundan mo na lamang ang pala, bangko. Oh. Jesus. Grabe. Hey! Grabe ng paghinguwa mo, ano? Iyo? Manlain-lain, gabos na sana, buya mo ng irilibo. Ano, an hulugan naman, an? Dai. An cash na an? Cash. Dai, oh. Ta kung hulugan, malapa ang kaba, ta kun ngani, nag-i-slide na. Nagkapirilay baga. Iba man na hulugan ito, oh. Sisura ko, digdi buhay magtukaw-tukaw. Natagariluma na naman ang tukawan mong, ano, na tinda. Oh. Ang pala, gamit na. Gamit na? Oo, baga, oh, ano na, no? Oh, aram mo? May mga simento na. Gamit na, may mga simento. Oh. Ala na. Oh. Jesus, Kuboy! Ay, ang pala, ginibong gitara, ano an? Ay, yan ang maurag kayo na eh. Kaya mo na mati? Kaniguan. Dai. Nailing mo, ay, Jesus, napangyari naman, dai ko man an kukuaon. Oh. 15 sana ni Boboy. 15 pesos? 15 milyon ni Boboy, oh. Ay. Taradadadadan, taradan. Kaya daw naman, duda na naman ako ang mga presyo mo nga. Jesus, Kuboy. Oh, high-tech na pala. Ay, high-tech na pala. Dai man ako kan makuha. Gitara. Pag nagtutukaw ka digdi sa bangko, may gitara. Jesus, na-stress ako. Patid-atid ng kotse. Punduhan na ang kanta mo, utong sarong palan. Sa iyong pinapasukan, Ano na ba yan? bagong university. Baka kung iba na naman ang pigpapasukan, ah. Utong sarong Ang ano? lahat ng tuition fee ay sagot ko. Ay! Ano na ba yan? Ano na sana? Dai man nga ako katabo ko kan gitarang pala. pamilya mo ay may sustento. Kreng, kreng, kreng. Ay, Diyos ko. Sa tamis ng iyong pangako, pag ikaw ay nakatapos, akin na ang iyong puso. Ay, Diyos ko. Uragon mo Uragon man ni po. Boboy. Ta dai naman ako kan mako ang ani. Nga, ano nga, Ta dai man ako sanay kan paggitara, dai man ako kan tatao. Pala, naging gitara. Pira sarong ano? Aw, gitara man an? Iyo. Huya na sana ang bangko, habo ko kaan. Ay, so pilay. Ay! Nahulog sa tulay, dead ball patay. Di ko tinulungan, baka ako madamay. Ata bayad ay habo ko na kaan, habo ko kaan. Jesus, mga makatakot ang mga kanta mo. Huya na sana ang tukawan. Gurano ang tukawan na an, ta kami kulang ki tukawan digdi. Aram mo, pag nagbakal ka ki tukawan, kasabay ining pala. Nganing masabutan mo. Kaniguan? Oo. Ta pag nagtuod, aram man magamit, mabakal kang pala, di gigibohon mong gitara, may matukawan mo. Ibig sabihin, dai pwedeng Dai. Dai ka makakanta. Kan mga magayon na, nagtatanog baga, maurag baga ang kanta. Sige, libutan na lugod an duman sa iba. Tukawan kuta an babakalon ko. Tukaw. Ikaw, dai man nagigayon. So tukawan palan babakalon, so gitara dai. Ayahay ka. Di libutan na duman sa iba. Pala. Inuwan, tukawan kuta ang kursunada ko. Naging gitara. Pala, naging gitara. Ay!